Sədo zəif, şımə sədo zəife, dı tikə. Salam, İsmail. Salam. Əhməd! Нет, пожалуйста. Я могу по-русски говорить. Я сначала благодарю руководителя вот этой местности, где проводится 60-летие. Я очень благодарен в этом числе даже и русскому народу великому, и Путину, главарю России, который держится, мужик. Я уважаю таких мужиков. Мир держится на плечах мужиков. Поэтому я вам очень благодарен. В моем стране в ресторане не хотят, чтобы я проводил 60-летие, потому что я, мне здесь написано, я был в лагере. Я страдал за независимость Азербайджана, а сегодня пощёчины дают мне за это, за благодарности. Вот что творится в этом мире. Я очень благодарен вам, братья талыши и другие национальности, которые там присутствуют. Очень благодарен. Пожалуйста. Спасибо вам, спасибо. Спасибо вам. Çımı boon. Çımı tolışə boon, merdəzoon, şirəzoon, pələnqəzoon, şımə ğıbon, şımə. Bə Sibir, Adil Nəsirovi, Adil Əbla, İsmail Mədini, bə cıvonon, bə Uğur Salayevi, патриот, молодой патриот своего народа, çı milləti patriot zoon, bə şımə ğıbon, bə şımə minnətdarim. Şımə mıni bə yod varde, ım çı milləti ğıymət, əhsən. Çiçim kardə bu, həlol bu. Sağ olun. Sağ olun, Ramiz bəy, sağ olun. O millət həxi ro beşe, Xıdo bəy xəy beşe. Müştərəm, az bə şımə. Vey təşəkkur kardedəm. Xıdo şıməni həmişə sıbun bıkə. Çəmə dardon votə, ıştə yolon. Şımə çəmə ğədri zınedən, şımə ğıbon, şımə ğədri zınedən. Həx bəbe, oy bəbe, nibəsi. Əmə noəxə millət nimon, əmə benomə millət nimon, xəlqi niştimon. Doydə əmə bıdə. Rus nimon. Xəlqi niştimon, vaşenimon. Çunki əmə Zərdüşti, Aturpati, Babəki, Zülfüqari, Mir Mustafa, Mir Həsəni, merdə zoonimon, merdə zoonimon. Əmə zoonimon. Əmə dınyo Konqre, əmə çəy şonimon, əmə Zərdüşti əğılonimon, Zaratustra, Putin şe bə Hindistan, bə baş naziri, bə yolə naziri Hindistani, votışe: индейский народ и российский народ — это родственники. Мы потомки Заратустры. А господин Путин, ты знаешь, даже Заратустра откуда? Святые враты Заратустры. Das ist Heimat Zarathustra. Родная мать Заратустры. Талыш. Həqiqət bə nav bebəşe. İnşallah, 21-ci əsr çəmə əsre. Tolışi boydəği hindi, suraxi bəvindemon, çəmə millət bərəse ıştə həxi. Amin. Bəvindemon. İnşallah. Ve sağ bi, şair, ve sağ bi. Minnətdarim. Bə şımə minnətdarimon, şair. Ve sağ bi, şair. Sağ olun. Sağ olun. Adam başqa. Maç kardedəm, maç kardedəm. Çəmə dılədə, şair. Amin. Amin. Sağ ol, sağ ol.